Espérant na espérant, mbi bara e kue na iri ti Jésus. Laso kota ngia si be ti mbi ti tene tënë na e na ndö ti ye so, na ndö ti tënë so atene ngangu ti mabe. Mabe ayeke na ngangu. Ngba ti nyen? Ita, ita, e mu kula na lege ti mabe. Ma e ke vivre lege ti mabe. E ga molenge ti Nzapa adui na ya Christ na lege ti mabe. E ke sara ye kue na lege ti mabe. Ita, na ngoi so si mo yeke mä na be na Jésus Christ, mo yeke ga molenge ti Nzapa. Nzapa amu na e oko oko ngangu. Nzapa amu na zo oko oko kete mabe so alingbi ti tene lo kpingba na ni. Mo hinga tongana laa si mo tene Jésus Christ akui na ndö ti keke ti croix. Mo hinga tongana laa si mo tene Jésus Christ ayo kobela ti mo. Mo hinga tongana laa si mo tene Jésus Christ apardonner péché ti mo. Ayeke na lege ti mabe. Mo mä na be so bien Jésus Christ akui nda ti mo. Mo mä na be so bien Jésus Christ asukula siokpari ti mo. Mo mä na be so Jésus Christ ayo ngbanga ti mo, ni laa si mo ga molenge ti Nzapa. E so kue e mä na be so, e ke na d'abord na kete mabe. Kete mabe so asara si e mä na be na ni. Mama, ni laa Jésus atene na ya ti mbeti ti Matthieu 17, verset 20. Jésus atene ngba ti kpingbango mabe ti ala laa si ye so aga tongaso, mbi tene na e taa-tënë biani. Tongana e yeke na mabe tongana le ti keke ti sénevé, wala le ti sindi, tongana le ti mabe ti e ayeke tongana le ti sindi, e tene tënë na montagne so, na hoto so, e tene lo gue kâ, fade lo gue gue. Lo yeke te kite ape. Ye oko so si agbe ti kpingba lege na e ayeke daa ape. Jésus Christ atene mabe ti e atongana mabe ti sindi. Lo ti fa ti tene différence mabe ada, kete mabe ayeke daa, nga na kota mabe ayeke daa. Jésus Christ atene encore kete mabe so e wara na lege so si e mä na be na Jésus Christ so ayeke ye so ayeke sara ye kue ape. Alingbi ti tene e wara, e tene e développer mabe, tongaso mabe ni aga kota awe si e peut ti sara mbeni. Ngba ti kete mabe so ayeke na limite ti lo. E bâ disciple na Jésus Christ na ya ti bateau. Pupu akoma ti ya, bateau akoma ti yengere. Mbeto ayeke gbu adisciple, ala koma ti dekongo. Jésus Christ ayeke lango tranquille na ya ti bateau. Teti mabe ti Jésus Christ akono, mais mabe ti ala ayeke kete mabe. Ala koma ti do be ti ala: Maître, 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 bâ e ti kui. Jésus Christ alondo. Jésus Christ atene na pupu so: Siriri, pupu aluti, ndo ade. Atene ngba ti nyen? E gi be ti e, azo ti kete mabe. Jésus Christ atene kete mabe, e gi be ti e ngba ti nyen? Parce que adisciple ayeke na kete mabe. Kete mabe so alingbi ti tene ala tene na pupu, pupu aluti ape. Baba, il faut fade so ala développer. Il faut fade so ala sara mabe ti ala akono. Akono ti tene façon si ala peut ti tene ala confronter asituation difficile. Mama, ita, e peut ti tene e bâ mabe ape. Mabe ayeke ye so si zo ayeke bâ ni ape. Mabe ayeke ye so si zo apeut ti expliquer ni ape. Mama, mama, mabe ayeke ye so ayeke expliquer ni ape. Mais ayeke expliquer, mabe ayeke expliquer na lege ti kusala ti lo. Mama, so Jacques atene ni na mbeti ti Jacques 2, 19 à 20. Hein? Fa na mbi ye so mabe ti mo asara. Fa na mbi mabe ti mo, nga mbi fa na mo ye so mbi sara. Mama, mabe ni ayeke prouver, mabe ni aprouver tere ti lo, ayeke fa tere ti lo na lege ti kusala. Mabe ayeke ye so zo apeut ti fa ni tongaso ape, ti tene bâ mabe laa, apeut ti bâ mabe na tere ti zo ahinga ape. Mais kusala ti mabe so ayeke sigi na tere ti zo, ayeke lo laa si lo yeke fa ngangu ti mabe so si zo ni ayeke na ni. Mama, mama, mabe ayeke ngangu, ayeke ye so ayeke yingo. Ayeke mbeni ngangu so ayeke ngangu ti yingo. Wa. So lo londo na mbage ti le ti zo ape. Lo londo na mbage ti mê ti zo ape. Lo londo na mbage ti hon ti zo ape. Lo londo nga na yanga ti zo ape, lo londo nga na li ti zo ape. Mabe. Mabe so ayeke gi ye so adépendre absolument na mbage ti Nzapa. So e baa lo ape, mais e ma na be na lo. Awa, mbeti ti Hébreux 11, verset 1, atene mabe ayeke nyen? Mabe ayeke ye so mo fa na gigi. Mama, a ti tene mo fa na gigi ye so si mo baa ape. Mama, fango na gigi ye so mo baa ape. Ha! Donc, atene façon mabe ayeke na le, mabe so e na ni so ayeke na le. Il faut mo baa d'abord mbeni ye d'abord awe. Ye so azo abaa ape. Ni fadeso si mo ga ti fa ni na gigi. Baa, mabe ayeke ye so zo ayeke fa na gigi. Mais tant que mo baa ye ape mo be ti fa nyen? Mabe ayeke ye so mo baa na lege ti yingo si mo ma na be na ni fadeso aga taa-tënë. E baa so Abraham na Noé. E komanse na mbage ti Noé. Nzapa atene na Noé fade ni yeke futi sese so na ngu. Nyen laa fa ayeke Nzapa ayeke futi sese ni? Est-ce que Noé abaa ngu ni so ayeke ga so? Noé abaa ni ape. Alingbi mo sara bateau titene azo so ayeda si ala duti na mabe tongana mo, ala monté ti bateau ni fade ala yeke duti nde ngu so alingbi ti amene ala. Gba ti azo ni kue na kodro ni ake. Parce que ala baa ni ape. Mabe ayeke ye so ayeke fa ape, mabe ayeke ye so ayeke fa na lege ti kusala. Tongaso e tene Noé alondo amu a-outil ti lo, lo mu apince, lo mu amarteau, lo mu ascie, lo komanse ti lo sara bateau. Ngu 100 ans ti mabe ti leke ngo na bateau. 100 ans. Lo ngba ti ku tënë so Nzapa atene, jusqu'à ngoi ni asi na ni. Et Noé na sewa ti lo asigi na ya ti ngu so amene sese, atanga ti azo kue ngu amene ala. Ngba ti nyen? Simplement ala de kite. Kite ayeke ye so a iri ni ande ni apoison ti mabe. Kite ayeke poison ti mabe. Est-ce que Nzapa apeut ti sara ni? Même tongana e gue na ya ti logique, même ti tongana e baa ni na taa la vraie vérité, est-ce que Nzapa ni apeut ti ga tongana tene sara ni? Kite. So si asara si azo ti kodro ti Noé ngu amene ala. Kite ayeke poison. Tënë so Nzapa atene awe, ayeke tënë so si mo doit ti ma na be na ni. Mo baa ou pas mo baa ape, mais Nzapa atene awe, so Nzapa abaa ni awe, tongana mo ma na be fadeso mo duti na ya ti même classe. Mo duti na ya ti même rang ti Nzapa. Mo duti na ya ti même grade ti Nzapa, titene mo baa tongana Nzapa ato, mo duti na ya ti même grade ti lo. Ye so si Nzapa abaa awe so, mo kue mo yeke baa ni na iri ti Jésus. Abraham. Nzapa atene na Abraham na Romains. Hein? Atene na lo que baa, Abraham fade mo ko, na mbeti ti Romains 4:17 à 18. Fade mo ga babâ ti gba ti amolenge. Est-ce que lo baa molenge ni? Est-ce que lo baa molenge ni? 75 ans. Nzapa awara lo atene na lo tënë so. Jusqu'à 100 ans laa Abraham fadeso aga ti da wara Isaac. Tënë so laa Nzapa atene. Et na Romains so e tene tënë ni so, Abraham akomanse ti gonda Nzapa na Romains 4, verset 17 jusqu'à 19. Abraham agonda Nzapa tënë ti so lo mu na lo Isaac. Mais Isaac ni ade ti ga ape. Mais parce que Nzapa atene awe, Abraham akomanse ti gonda Nzapa. Lo gi ti baa situation so lo traverse na ya ni ape. Lo gi ti baa état ti lo so lo traverse na ya ni ape. Lo gi ti baa ngu so ayeke hon so ape. Ngu ti lo ayeke hon, lo yeke vieillir, ngangu ti lo ayeke diminuer, wali ti lo ayeke nokpo. Mais so kue Abraham abaa so, Abraham abaa gi tënë so Nzapa atene. Et jusqu'à tënë so Nzapa atene so aga taa-tënë na ya ti vie ti Abraham. À partir de maintenant, quel que soit tënë so si Nzapa atene na mo, ita duti na ndö be ni na lege ti mabe, et tënë so Nzapa atene ayeke ga taa-tënë na iri ti Jésus. Baa, tongana mabe ti mo ayeke na fini, ita, mo peut ti ti ape. Mabe ti mo ayeke ye so asara si ayeke mu na mo ngangu, mo peut ti ti ape. Mo peut ti ti ape. Mabe ayeke ye so aga avant titene zo awara ye ni. Mabe aga avant titene zo awara ye ni. Ni laa na mbeti ti Romains 10, verset 17 laa, ni laa tene mabe ayeke ye so ayeke ga, ye so mo zo mo yeke ma. Mabe ayeke ye so mo yeke ma. Ye so mo yeke ma ayeke ye so alondo na mbage ti tënë ti Nzapa. Nyen laa mo ma nyen? Ye so mo ma. Aye so mo ma ayeke ye so mo ma na ya ti tënë ti Nzapa. Il faut d'abord mo ma mbeni ye awe si, si mo wara mabe ni. Mo baa, e ga mbeni Nzapa parce que e ma so Jésus-Christ akui na ndo ti croix ti si ape ti e ma na be na ni. E ma d'abord, ensuite fadeso e ma na be na ni. Mo baa, nyen laa mo ma nyen na mbage ti Nzapa? Nyen laa mo ma nyen na mbage ti Nzapa? Aye so mo ma so ayeke ye so ayeke kpingba mabe ti mo ti tene aga taa tënë. Mo ma, mabe ayeke nyen? Mabe. Mabe ayeke nyen? Ita. E awa mabe kue e ye ti tene tënë ti mabe. Iri so na ya ti corps ti Christ ahon ndo mbeni. Ni yeke na mabe. Mo ti fa ayeke mo laa mo yeke na mabe. Il faut e duti na mabe na Nzapa. Zo kue ayeke tene tënë ti mabe. Mais mabe ayeke nyen? Mabe ati tene mo duti na confiance. Mo ma na be complètement na Nzapa. Ati verset so ati Bible atene na mbeti ti Hébreux 11, verset 1. Mabe, ma na be duti na confiance totale na Nzapa. Ma na be na Nzapa. Que tënë so Nzapa atene. Ayeke tënë so ayeke ga taa tënë. Tënë so Nzapa atene. Maboko ti lo asara na awe so, ayeke tënë so si ayeke si. Mo ma, mabe ayeke nyen? E baa so na mabe ayeke ti tene mo baa ndo na ndo ti asituation so si mo yeke traverser ape. Baa ndo na ndo ti asituation so si mo traverser ape. Na ya ti Marc 5, verset 36. Ita, Jésus asi, Jésus atene na lo, Jésus atene na chef ti synagogue. Baa ndo, tere ti molenge ti lo aso. Jairus, tere ti molenge ti lo aso. Lo na molenge ti wali gi oko. Hein? Lo yeke kota pasteur. Église, tere ti molenge lo aso. Ye ni abe awe. Lo prier gba. Fadeso lo ma atene Jésus aga. Lo ma na be na Jésus. Que tongana ni za koli so, ni peut ti si ape. Alors que congrégation atene zo oko atambula poko ti Jésus, zo so ague poko ti Jésus, il faut atomba lo na ya ti communauté. Mais mo so mo pasteur, mo so mo tene na zo il faut ala gue poko ti Jésus ape, wa be na ya ti da ti lo, lo tourner ti gue na mbage ti Jésus. Lo yeke ga ti tene tënë na Jésus, Jésus atene na lo atene, ma tënë so azo atene ape. Ma, mabe ayeke ti tene mo ma tënë so azo atene ape. Ma tënë so situation atene na mo ape. Ma tënë so kobela so ayeke effrayer mo na ni so ape. Ma ni ape. Baa gi ndo na mbage ti Nzapa. Et Jésus-Christ aga aguérir molenge ti lo. Molenge ti lo aga awara seni. Mo baa, mabe ayeke so. Ti tene mo baa gi ndo na mbage ti tënë ti Nzapa. Jésus-Christ atene na lo atene mo za mabe, za si mo gi be ti mo ape. Ma na be. Gi be ape. Gingo be ayeke ye so ayeke kanga lege ti mabe ti tene mabe aga taa tënë. Gingo be, Jésus-Christ atene ayeke ye so ayeke kanga lege ti tene mabe aga taa tënë. Gi be ti mo ape. Ma na be. Ita, koli so ama na be. Jésus-Christ ague asambela ndo ti molenge ti lo, et molenge ti lo awara se tere. Mabe ayeke nyen? Mabe ayeke ye so tongana nginza so si mo peut ti gue ti vo na ye tout. Mo gue na mbeni kodro wande, mo peut ti gue ti vo na ye tout. Ayeke nginza so ndo kue ti gigi mo peut ti gue daa ti tene mo vo na ye. Lo tara dollar. Mbi voyager lani so mbi gue na mbage ti, mbi gue na Chine. Mbi yeke na franc CFA na ya ti bozo ti mbi, mbi gue ti si na Chine, franc CFA so a utiliser ni ape. Ahinga mara ti nginza ni so na mbeni ndo nde ape. Mais mbi yeke na mbeni nginza ti so airi lo atene dollar. Tongaso mbi sigi na dollar fadeso ti ga ti za awe na Chine kâ mbi utiliser dollar so. Na Bangui utiliser dollar. Na Chine i utiliser dollar. Mais franc CFA so ge so mbi utiliser so, mbi gue na Chine ala hinga ni ape. Mabe ayeke nginza so ayeke tongana dollar so si mo peut ti vo ye na ndo ti gigi kue. Mo bima, donc ça veut dire que ndo so tout mo si daa so mo peut ti exercer mabe na ndo ti sese. Ndo so kue mo gue daa na ndo ti sese, mabe ti mo apeut ti sara kua. Mabe ayeke sara gi kua angba gi na Bangui gi oko ape. Mo gue na États-Unis, mabe so ayeke sara kua. Mo gue na Canada, mabe so ayeke sara kua. Mo gue na Londres, mo gue, mabe so ayeke sara kua. Wa. Mabe ayeke ye so si zo apeut ti tene atuku ni na ya ti ngu ti hinga tongaso ade hunda na quantité ni. Mabe ayeke ye so lo yeke sara mbeto ti lingo ti ye ape. Lo yeke sara nga mbeto ti konongo ti ye ape. Lo yeke sara nga mbeto ti nengo ti ye ape. Wa, mabe ayeke sara mbeto ti aye so kue ape. Wa, mais mabe ayeke ye so mo yeke wara ni na ya ti tënë ti Nzapa, titene mo sara exploit na ya ti vie ti mo. Mo ma, mabe laa asara si mo zo mo duti nduru na tere ti Nzapa. Na lege ti mabe mbeni ye oko si ti akpingba lege ni, ti kanga lege na mo ada ape. Mbeti ti Marc 9:23, 24. Mbeti ti Nzapa atene, Jésus atene, tongana i peut ti ma na be, ye kue ayeke possible tënë ti azo so ama na be. Ye kue aga taa tënë tënë ti azo so ama na be. Baba, et lo ngba lo dekongo atene Nzapa ga, Jésus ga titene mo zi ni na ya ti kpingbango mabe. Et Jésus-Christ aga asauver molenge ti lo. Mo ma, na ya ti mbeti ti Hébreux 11, verset 6, Mbeti ti Nzapa atene na e atene, sans mabe, i peut ti tene i ga nduru na tere ti Nzapa ape. Ye so asara si mo ga nduru na tere ti Nzapa ayeke mabe. Ye so asara si Nzapa aga nduru na mbage ti mo ayeke mabe. Mais tongana mo ga na mabe ape so, mo peut ti ga nduru na tere ti Nzapa ape. Mbeti ti Nzapa atene na e atene, alingbi i so i ga nduru na tere ti Nzapa, i ga nduru na lege ti mabe. Wa, il faut i ga nduru na mbage ti Nzapa na lege ti mabe. Mabe ake nyen? Mabe ti tene mo ke ti tene mo tene tënë tongana ti so si azo atene. Mo baa, mo ke ti tene tënë tongana so azo atene. Ye kue ake gue nzoni ape. Kodro ni akoma ti kpingba ti mo so. Kodro ni akoma ti buba awe. Mo baa, aye ni akoma ti ga kirikiri. Mo ke ti tene mo tene tënë tongana so si azo atene. Mo ke ti tene mo sara ye tongana so si azo asara. Mo ke ti tene mo pensé tongana so azo apensé. Mo baa tënë ti yanga ti mo so tongana Daniel na a-ita ti lo so ala ke na ngba, amu ala atene non, il faut ala ga nyon samba. Amu ala atene il faut avacciner ala na yoro. Amu ala atene il faut ablinder ala, ala ke atene non, ani peut ti te kobe ti roi ape. Mu na ni kugbe ani te. Lango 10 fade mo baa différence. Ala ke ti sara tongana so amba ti ala sara. Ala ke ti te tongana so amba ti ala te. Ala ke ti nyon tongana so amba ti ala ake ti nyon. Et asara si Nzapa apositionner ala. Parce que façon mo koma ti agir na ya ti mabe, mo koma ti distinguer tere ti mo na milieu ti azo, mo yeke molenge ti Nzapa. Mo ke sara ye so kue azo ake sara ape. Mbi baa Nzapa apositionner mo na iri ti Jésus. Mama, ita, alingbi mo bata menga ti mo tene tënë ti azo, azo kue ake tene ape. Proverbes 18, verset 21. Mama, mbeti ti Nzapa atene na ni kâ atene, menga ake ye so ake mu fini. Menga ake ye so ake mu kui. Na menga ti mo, mo peut ti mu fini ye na zo. Na menga ti mo, mo peut ti mu fini ye na gigi ti mo, nga na menga ti mo peut ti kui ye na ya ti gigi ti mo. Alingbi mo utiliser menga ti mo ti tene mo tene nzoni tënë. Mama, na ya ti fini ti mo, tene nzoni tënë na ndö ti amolenge ti mo. Mama, utiliser menga ti mo ti zonga amolenge ti mo ape. Tënë so mo tene na ndö be ti ala so ake tënë so si ague ti ga taa-tënë na ya ti fini ti ala. Tene nzoni tënë na ndö be ti ala. Toka bénédiction ti Nzapa na ndö be ti ala. Et avant ti tene mo baa, fade bénédiction so aga taa-tënë na iri ti Jésus. Mama, amolenge ti Nzapa, espérant, alingbi e sara ange na menga ti e. Mingi ti asituation so e traverser so ake menga ti e laa agboto e ti gue na ni kâ. Menga ake ye so ake ngangu mingi. Ake partie ti corps so oko ti Nzapa aza garde na tere ti lo laa ayeke menga. Mo baa, lo na gba ti agarde. Apembe gba ni alo ti tene abloquer lo. Tongaso lo sara ye kirikiri ape. Parce que yanga so mo baa so, menga so lo peut tene tënë kirikiri. Mo ke na lèvre so use so ti tene acaler. Même si pembe abloquer lo, mais toujours lo ngba ti tene tënë. Mais il faut ayeke alèvre use atingbi ti tene abloquer tënë ni. Nzapa ahinga ngangu ti menga, c'est pourquoi aza garde-corps na tere ti lo. Alingbi ti tene mo za garde na yanga ti menga ti mo. Za si mo ke molenge ti Nzapa. Tene tënë so ayeke positif na ya ti vie ti mo. Tene tënë so ayeke nzoni kue, tënë so Nzapa ahunda. So a iri na tene mabe ni laa. Et tongana mo sara tongaso, fade Nzapa ake sara na mo na iri ti Jésus. Mo baa, ti hunzingo ni, e ke tene mabe ayeke ngangu so e bezoin ni. Mo baa, mabe ake ye so ake tene tënë ni ape. Mbi ke na mabe? Non. Mabe ni so ake na ya ti kusala so si mabe ni asara. Kusala ti nyen laa mabe ti mo ni asara awe? Mo ke na mabe? Mabe ni ake so wa? Si mo ngba ti traverser na ya ti situation ni so, sigingo ti mo na ya ti situation ni so, so laa ake fa so baa mo ke na mabe. Baa ita so atraverser moment difficile. Mais na ya ni kue lo kpingba ti mä na be na Nzapa. Et baa façon Nzapa azi lo na ya ni awe. So laa ake fa preuve ti mabe ti mo na ya ni. Mabe sans témoignage ake mabe ape. Voilà. À partir de maintenant, parce que mo koma ti appliquer kete mabe so Nzapa amu na mo. Na lege so mo koma ti développer na ya ti tënë ti Nzapa, baa mabe ti mo akono. Mbi baa mabe ti mo akono. Mbi baa mabe ti mo akono. Et fadeso mabe so apermettre na mo ti tene mo tumba amontagne kue na ya ti gigi ti mo na iri ti Jésus. Kete mabe so apermettre ti tene afâ ngungu so. Komanse ti tene mo kono ni. Mo ti baa so ague ti fâ cafard. Mo ti baa so ague ti fâ deku. Mo baa so ague ti fâ, fadeso aye ague ti kungbi amontagne, ague ti kungbi ahoto, ague ti kungbi abarrière na ya ti vie ti mo. Za si grâce ti Nzapa aduti na mo kue. E duti na mo, mo duti nzoni. Girisa pepe ti liker émission, ti partager émission ni. Girisa pepe, espérant, espérant, fade e ke témoigner na lege ti mabe. E ngba lakue na ya ti mabe, fade e ke témoigner na iri ti Jésus. Ciao.